Tun tprsam sak ran Kchiir Laaika va Miitem maa 14. Pau buli mii rek dorot ma. Malam 1. Ungta miipi kurtul Israel nau rek mkheng ngi ava mii ava nit jaan va kdung ngi ungda trap lamda. Malam 2. Ungu Israel nau rek mkheng ngi Moses le Aaron psul da mta mii rai slamda, nena Egypt paam tha kdiau cha inbi ne mata hava kbok lai kdiau cha inbi kursuk sira. Malam 3. Kang ha tun klara Mukpu va talu leiji hava paam tha midot tri inda, nen knumei in le knau lena mii then kurthuk sra, neni Egypt paam tha kkin let cha ini trani memoi. Malam 4. Ungta khat le khat ti mmaanni theda, nen lu mik tripik ra miilai khat ksol in sera Egypt paam tha nadil kin le chaan sei. Malam 5. Aulei Moses le Aaron miipi kurtul Israel nau rek mai thu mi kurnung da tkum slamda. Malam 6. Ungbe mmaan thu tuprut pau klou mdo che trin Nun chapa Joshua le Nepune chapa Caleb avangi mudona in jenda. Malam 7. Miipi kurtul Israel nau rek hin the lamda, neni chet innu tuprut kdosut ina paam ava kdung ngik tra. Malam 8. Mukpu vansat na paksak inbi arnu di le pkhui ningi klung paam ava nei nhin mikpi srang in. Malam 9. Mukpu psul sman paam authuk am mii rek ka tri sman, mmaan na nen na then kurthuk slamra. Mmaan kdau pik ava lou pthi don le Mukpu ngi nena mtri indon titrit na rakhat le amme. Malam 10. Pdainu kurtul miipi rek lung lung chom lamda kdeng ra kursim lamda ava arlani tkurdut na lubuk in mai Mukpu larni armei ye arjil dokda. Moses rin kthamna. Malam 11. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, hava mii rek ka tak rek pang soti neia mukpsul lam rangda, hanto ya thu nei ye tnga na nong rek le kuplung thit ktedet kpha thu mrin slam ni me moi. Malam 12. Nei ye omlai tamsul sip suk lamda e yau pthiter lam nik di. Pdainu nanga mmaan hin va khel sa sati rutan pasna di. Malam 13. Moses ti Mukpu hin theda, hava mii rek ka tren thu pik thida anto atlot psuk bi Egypt mii rek ki kriara. Malam 14. Ungu hava paam thung ki mii rek hin pau ksong lamra. Mleija mmaan ni mmaan thung ngi o Mukpu na kam pti mai le mai yi tkerdet dok in pi. Mmaan dusuki armei yi adu tripik lam, yan va mei yi tripik lam tin ung sun va armei yi adu tripik lam pi. Malam 15. Tun va hauya knem mii rek va miilai khadat heppi e yau lam bi na anong tlot kria klok sati mii rek ki hanto the lamra. Malam 16. Mukpu ngi hava mii rek ka mdo pik ran paam klung ngi trip sang lam mada ole yik bok lai yim do e yo lam didon le pau kher pau kher thep suk lamra. Malam 17. Ungta tunva Neiyi akak tham sa ka na apau rel til troi na rutan ni klin lang lang Mukpu nan nami plung kthi mama vansa tak ruk nai peme. Pnu rek le mii nong perma kuplot pik. Pdainu mii nong perma ava mdo penrit pik. Mpa le nong perma ava kervang ra suru no pli pa tukvel ra. Malam 19. Ava leiji truk nai kma na avan sati hava mii rek nong perma ava mhai plot pik sau. Egypt paam thungki kuptrun ne tuni kpa thu uda plot pik sak lampi. Malam 20. Audilli Mukpu ngi theda, nang apau na rek dil troi ji kuplot pik lama. Malam 21. Pdainu Neiyi akchidat in khim khai thu hava dulti paam ava Mukpu lar Nei ngi kdim ra. Malam 22. Egypt paam thung le hava bok lai Neiyi klar ne ungu kuplung thit tip de lam nu vei 10 klot pa thu mmaan ni kpau the troi lam me. Malam 23. Mpa le hin Nei pau kdo rel dok paam ava mmaan kumi khat le ngi kdei pa lam ni me ungu tuprut pau klou kset mii rek rukva kdei pa lam ni me. Malam 24. Pdainu Nei ksra or Kelep va maplung rel mkheng thu kutlopi Nei kdil mdo troi sak leiji mma ngi msem tlon na paam Neiyi tuplung nik di ungu mma surul mii rek kpa slam ra. 25. Tunva Amalek mii rek le Kenan mii rek ki dam thum pal lei ini pduk ni va dil kinle inra trun ksen kutong tha ik kunsun in mii rek mthlo leiji Mukpu ngi mral mdo pik na. Malam 26. Ungta Mukpu ngi Moses le Aaron hin theda, tak rek pang ksot ti hava mii pi kurtul trak ma mii rek ka Nei va Nei mukupsul lam rang da. Israel nau rek ki ma Nei mukupsul le mpau sam in kheng Neiyi kariak doka. Malam 28. Mmaan hin ason pik lam tidita Mukpu Neiyi akchi in khim khai thu kdo ariak apau the in kheng atlot pik nikan di. 29. Kbok lai naan kdiau turlun ker krun ra ungu kum 20 klung dok ki thungi kder klam kpadek Nei mrai sida mukupsul. Nei mrai sida mukupsul mii khim khai naan apal sak naan naran Nei kpau rel dok paam ku khat le tlung ro ni me. Pdainu Jepune chapa Kelep le Nun chapa Joshua mmaan ve da tlung ra. 31. Pdainu mii then kurthup sra kidi ngi adothe psuk in kmo rek ava paam tlung ra ungu naanni plei adone psuk in paam ava mmaanni kdei kpha slam ra. Malam 32. Pdainu naanna hava kbok lai dimen inti don le kdiau tutlu ni kutlun ter snandi. Malam somkdum lei kdum. Ungta kum 40 lik thu kbok lai anau le ni kel ram krung ra ungu naanni ado rin de naan lei inni hava kbok lai dong tir ri diau da akut hlun dun khimkhei anau le ni kia kakham kpha slam ra. Malam 34. Naanni ava paam thu tuprut pau klou ra ni tia klutik set in ti tidit minit kinvei ni khat ava kum khat ti pernap nik di. Ungu ni 40 ava kum 40 ngi pernap nik don le anong perma lei inni kia kakham sudu snandi au thung rongi naanni nei kuplung purna ava dei ro nandi. Malam 35. Mukpu nei yik do the doka nei mupsul da makrai sa hava kurtul mipi kthak ma surul mi rek ava bok lai diau tir don le anto pdong pthi lam nik di. Malam 36. Moses ti tuprut pau klou ra mdosi mi rek ki kinrit ma pau song da pleim do nei lei inni mi rek va Mukpu psul slam da. Malam 37. Ava paam mei thu kinrit, mlei thu kinrit ma pau song da plei knei mi rek in Mukpu ngi om lai plat suk da e yau lam da. Malam 38. Pdainu mmaan thu kset ve Nun chapa Joshua le Jepuni chapa Kaleb mmaan ve a perkhal pik lam da. Mkhat na paam kursang. Malam 39. Ungta Moses ti mi rek hin hava pau na rek mkheng mson thungta mi rek ka trap trei slam da. Malam 40. Ungu mupduk ni jing sun perma ngi kerdal lam da mul paam ki lon kchung ver tun klou da hang lam da anto the lam da. Asu in neini Mukpu pau rel pik paam kpha ra set in se mleija neini pnu kla dok in min. Malam 41. Pdainu Moses ti the da naanni Mukpu pau ren le thin tinu tunva tak klou ra set naan da ava rang pme. Malam 42. Naanni set lok sman kupteng mi rek angi tlu snandi mleija Mukpu ngi athlop in ni me. Malam 42. Naanni adusuk in ki Amalek mi rek le Kenan mi rek kang ha tun tla snandi mleija naanni Mukpu in ki dil kin le da in tinu Mukpu ava troi in ni me. Malam 44. Pdainu mmaanni mul paam ki lon kchung tha hang num lam da. Mukpu pau rin na plu ruk sin lam me mata Moses ruk vam dil in troi lam me. Malam 45. Ava leiji mul paam ki Amalek mi rek le Kenan mi rek ki chen ri lam da. Horma klung da ki rei punthom da dup sang slam da. Hava lei mma vang tuni ki Miitem maa 14 tprcham minak tua hava tprcham sa kri au sakim ken pan kong Jisu sutran na pisan sa Jisu mingi. Amen.